Ogut lokere Japadhola. Ogut chango obedo dhano monyuol go yo thenge ma Kachumbala i Teso District. Aka yo kuro bende ama go owuok iye aka owuotho to donjo i Padhola. Gimoriemo Oguti yo thugin wuon king'eyere. To ginago oripo bedo gima duong' swa momiyo go okun kichutho wuok bothi wade pere. Jabendo miluongo ni Milwen amonwang'o Ogut i ger dhok wor wor to dimo go to tero go pecho pere. To ketho go i ot pa dhako pere miluongo ni Min Owaro. Ndirino Ogut onwang'o fwod nyiyach moripo ripo. Gime otimere yo Nagongera i adech ma Pokong'o. Munyo oneni ni Ogut nyathi maber, riek aka odoko nitie kod men, to jodongo jochokere to jopenjo go kole ka mito lokirok Japadhola kosa onyo mito dok yo thugin. To go kwero ni kinyal odoko dok, wuok paka chango jothugin jotieko riemo go. Riameno titero Ogut i migam, to kwong'ere iye ka wacho ni otieko lokirok Japadhola kichutho. Tilamo go i migamno, tigwero go kod yien ma lweny. Wuok ndirino to lokere nyathi ma pecho kendo ma Japadhola. To chako luong'o Owaro ni omini, aka Milwen kod Min Owaro to jobedo bamere kod mini. Milwen to nyuomo ri Ogut mon adek. Abotha meno obedo nya Ramogi, kod Nyagol gi Nyakuya, nyir Morwa Sule. Jopadhola to jomito Ogut swa ri wach ma men pere yo lweny ma yado go asa lwenyo gi men pere jie, kendo ri kiyaka ma yado iyaka gikipiny yo lweny. Ogut bende chango oyaka dhok madit yo lweny, to kelo rigo ng'ang'o gi medo nyuomo mon madit swa. Rumachien munyo Ogut ong'ang', to kwayo jonono pere ni oyie go luong'o yie jothugin man bende jobin jobed gine i Padhola. Tiyeyere gine to kelo jothugin man, to jono bende jolokere Jopadhola ma nono Jopabendo. Me achako bino pa ji ma wuok yo district ma Teso donjo i Padhola. Ndir munyo Ogut oneno ni lim pere dit, aka i adech ma Pokong'o onyo diny rigo, to kwayo jodongo pere, tiyeyo go chorirok yo Tororo, kuma chango nitie jonono Bendo pere man madit. Ka amonyo ji man ma jowuok thenge ma Kenya, aka jowinjere iye dhodhok kod ji ma chango Ogut oomo jo yo Teso, bende to jochako bino pere pajagin pere. Ji me bende to Jopadhola yeyere gi jobedo. Tichwoko nyingi jo ni Omiya rupiri chango jowuok yo thenge ma Kenya miluongo ni Mumias. To Oguti iloko go bedo jaduong' pajo. Kareno imito ni go amunyuthi ji me kula kod tim ma Padhola. Ji me bende to jolokere Jopadhola kichutho. To jochako nyuomo nyiri Jopadhola gi donjo i nonin ma Padhola mopokere opokere. Ri ng'eyirok ma chango Ogut ong'eyere iye yo lweny, munyo Kakunguru otieko turo piny me aka onyo iketho ruodhe, Ogut bende timiyo bedo ruoth, to tho i oro 1912, ri kayo chinge ma chango wuode okayo. The Wash 256.